ایہہ کی کی لایا ہے جی مشین؟ آہ پینجا وا، نرما ویلنی آ۔ اچھا۔ اچھا۔ تے آہ سپیلر آ۔ ایہہ ٹرالی جیہڑی آ، ہاں جی۔ ایہہ لکڑ دی اے تے ساری؟ نئیں، تھلیوں لوہے دا سسٹم آ۔ آہو، اُتے پھٹے۔ گاڈریاں لوہے دیاں، باقی لکڑ دا ای اُتے۔ ہاں جی۔ ہر چیز ہوندی ہے، پراتاں، ڈول، جو ضرورت دیاں چیزاں ساریاں ہیگیاں آپاں کول۔ اچھا۔ پھٹیاں پئے، بٹھل پئے، پلاسٹک دے بٹھل۔ ہاں جی۔ بقایا یار، ہر چیز ہے۔ ہیں؟ میرے؟ اوہ کھرا ایہنوں پرنٹ نے کی کہنا اے؟ کیسا طریقہ لایا؟ میں؟ چاچا، آہ کنی کو دیر دا بنایا ہوٹل؟ ایہنوں حالے 5 دن ہوئے آ۔ ہوٹل بنائے نوں؟ ہاں جی۔ فیر تینوں کی پچھیے، ایہہ تاں دیہاڑی پنج۔ السلام علیکم۔ سیانے کہندے وی سنگھوں ہیٹھاں ہویا، جیہے جیہا گڑ جیہے جیہا کھویا۔ وی جدوں کم وکھرے وکھرے، کمائی وکھری وکھری، طور طریقے آپدے آپدے روزی کمان دے، پر روٹی ساریاں دی اک جیہی ہے، کھادیاں اک جیہا ای ساریاں واسطے ہے۔ اسیں ایتھوں ترے جاندے سی تے اسیں سوچیا وی چلو چاہ پینے آں ایتھے بابا جی کول۔ بابے نے بڑا سوہنا اپنا چھپرا پا کے ہوٹل پایا تے ایتھے بیٹھا سی بائی۔ اسیں کہیا بائی نال تہاڈی گل بات کرانے آں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بائی، کی ناں تہاڈا جی؟ محمد اشفاق۔ اشفاق صاحب، محمد اشفاق صاحب۔ اچھا جی، محمد اشفاق صاحب دا نا جی کاروبار مینوں بڑا پسند آیا، بڑا چنگا لگیا۔ بئی تہانوں دکھانے آں وی، آہ دکھائیو جی، ٹرالی آ، ٹریکٹر آ۔ ٹرالی وی نکا جیہا پھٹا، اوتھے نہ چلیے؟ ہن اوتھے چل جاندے۔ چل منٹ کو اوتھے چلیے، فیر آ کے اونے نوں چاہ پک جاندی۔ آہ چلو، چاہ پکدی نوں نا۔ ہاں۔ اوتھے کول ویکھ کے آ۔ اشفاق صاحب دا تہانوں کم دکھانے آں تے بڑا سوادی کم آ تے تہاڈے پسند آؤگا۔ اچھا، آ جی اشفاق صاحب، ہاں، پینجا لایا اُتے، کوہلو لگا اُتے۔ ایہہ کی کی لایا ہے جی مشین؟ آہ پینجا وا، نرما ویلنی آ۔ اچھا۔ اچھا۔ تے آہ سپیلر آ۔ ایہہ سپیلر آ؟ جی۔ تیل کڈھن والا؟ ہاں جی۔ تیل کڈھن والا۔ ہاں۔ واہ بئی واہ۔ تے ایہہ بائی، ایہہ کدوں دا کیتا ہویا کم توں ایہہ؟ ایہنوں 4.5 سال ہو گئے، 4 سال۔ اچھا، 4.5 سال۔ ہاں جی۔ ہاں، تے ایہہ ٹرالی جیہڑی آ، ہاں جی۔ ایہہ لکڑ دی اے تے ساری؟ نئیں، تھلیوں لوہے دا سسٹم آ۔ آہو، اُتے پھٹے۔ گاڈریاں لوہے دیاں، باقی لکڑ دا ای اُتے۔ ہاں جی۔ لکڑ، چھت لکڑ دی آ۔ چھت لکڑ دی۔ تے بائی، ایہہ کنا کو کم آ، کنا کو پھر لینا دیہاڑی چ؟ پھر لئی دے دو تن پنڈ پھر تڑکے دے۔ اچھا، دو تن پنڈ پھر لینا۔ ہاں جی۔ ہاں، تے 4 سال ہو گئے فیر اللہ کرے روزی لبھدی اے تے کردا نا۔ اللہ دا شکر آ، روزی لبھدی۔ ہاں، تے جیہڑا بندہ کڈھاندا تیل، ہاں جی۔ اوہدی فیس توں تیل چ لینا، کھل لینا، کی لینا؟ نئیں، اوہ ویکھ، جیہناں کھل لینی اوہنے کڈھائی دینی ہوندی سانوں۔ ہاں، ہاں۔ اچھا۔ اوہ فیر اسیں 400 روپیہ گھانی دا لئی دا، 350 لے لئی دا وا۔ گھانی دا؟ گھانی دا۔ اچھا۔ تے جیہناں کھل دینی اوہناں تیل لے جانا، کھل ساڈی۔ اچھا، اچھا۔ ہاں، ٹھیک۔ اچھا، بائی کہندا وی جنہاں نے کھل لینی ہووے نا، اوہ پیسے دیندے گھانی دے۔ ہاں جی۔ تے نئیں تے فیر اپنی کھل دے کے چلے جاندے۔ ہاں جی۔ کھل تینوں دے جاندے، تیل اوہ لے جاندے۔ کھل ساڈی، تیل اوہناں دا۔ تے جیہڑا مرضی ہووے، کنولا، رایا، جیہڑی شے مرضی؟ جیہڑی شے مرضی آ، بھاویں تلاں دا ہوئے، جیہڑی شے مرضی تل دا۔ ہاں۔ اچھا۔ تے اوہدا وی کوئی گاہک آندا؟ اوہ تاں بہت ہوندے۔ پینجے دے؟ ہاں، نرما ویلن دے۔ رضائیاں رضوئیاں واسطے؟ ہاں، ہن لوکاں نے رضائیاں واسطے ولائی آ، تاں فیر بی آؤن لگ پینا اوہدا، ہاں، ہاں۔ نرمے دا۔ اچھا۔ اوہ ویلن۔ ہاں۔ اچھا، دو چیزاں چودھری صاحب، اک نئیں ہے۔ آہو، دو چیزاں۔ ویلنی وی آ تے پینجا وی آ۔ نا، نئیں، ایہہ ویلدی آ۔ ہاں، ویلدی آ ایہہ۔ پنجدی نئیں ایہہ۔ پنجدی نئیں؟ نا، نئیں، ایہہ پنجدی نئیں۔ نئیں، ویلنی تاں ایہہ ہو گئی وی اوہدے چوں وڑیویں کڈھنے آ۔ وڑیویں کڈھی جانے آ۔ تے پنجنا کی ہوندا؟ پنجنا دوجا ہوندا، جیہڑا رضائی نئیں پائی دا۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ اوہ پھلدا جدوں نال، ہاں۔ اوہ پھلدی ہے۔ ہاں، ہاں۔ اچھا، اچھا۔ ایہنے پیوے کڈھنے آ بس۔ اچھا، ایہنے پیوے کڈھنے۔ پیوے کڈھنے آ۔ کیا بات آ بائی۔ دیسی روں ہووے، نرما ہووے۔ جیہڑی مرضی ہووے۔ اوہدا کی ریٹ روٹ آ اوہدا؟ اوہدا ریٹ ایداں ای آ، جتھے سوت پے جے۔ نئیں، اک موٹی جیہی گل۔ 800 وی لئی دا، 900 وی لئی دا۔ اچھا۔ 700 وی لے لئی دا۔ تے 12 من دا تاں۔ من دا، اچھا، اچھا۔ تاں 20-25 من اکٹھا لبھ جے تاں 600-700 نوں وی کڈھ لئی دا۔ 600 نوں وی کڈھ، اچھا، لئی دا۔ جے بائی اشفاق تینوں میں پچھاں موٹی جیہی گل، وی اس کاروبار چ توں کی بنایا؟ 4 سالاں دا توں کردا، ٹریکٹر وی آ، تیل وی ساڑدا، آپدا ٹائم وی آ، اک بندہ کردا توں ایہدے نال؟ نئیں، میں تاں، اوداں دو ہوندے آ، ساریاں دو دو رکھے بندے۔ توں کلا ای آ؟ میرا اپنا وا ایہہ۔ توں اک بندے دی تنخواہ وی بچائی اے۔ بچائی آ۔ اچھا۔ تے آپ آ نا، جیہڑے دیہاڑی تے چلدے آ نا، اوہناں دو نے چلنا۔ اچھا۔ اک نے ڈرائیوری کرنی، اک نے پچھلا سسٹم ہے سانبھنا۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ تے میرا اپنا وا، میں آپ فیر کلا کردا ایہدا۔ اچھا۔ تے میں کہیا وی توں کی ہن تک ایہدے چ بنایا، کھٹیا؟ اللہ دی رحمت آ۔ کش وی کولے سی آ، آپاں ایتھے بنایا۔ سارا کجھ؟ سارا کش ای ایتھے بنایا۔ اچھا، بال بچے پڑھ رہے؟ اللہ دی رحمت آ۔ شکر۔ دیکھو جی۔ ہاں، پچھ لے۔ ایس توں پہلاں تہاڈا ایہی کم سیگا؟ نہیں، نہیں، اسیں بھٹھے کردے سی۔ بھٹھے تے کم کردا سی؟ ہاں جی۔ ایہہ خیال کیویں آ گیا؟ ایہہ یار، میرا گوڈا فری ہو گیا سی بھٹھے تے نا، کم نہیں سی ہوندا۔ فیر ایہہ والد میرے نے فیر مینوں بنا دتا سی۔ اوہ کم فیر ہوندا نہیں سی نا، سٹ اوہ توں فیر میں ایتھے آ گیا۔ ڈائریکٹ پنڈاں جان والا پھیری والا ہی آیا سی۔ ہاں۔ اچھا، کنڈا کُنڈا وی رکھیا ہے نال ہر شے، تولن والی ہووے نا کوئی چیز۔ آہ دیکھو، ایدھر کنڈا وی نال ہر شے۔ آہ دیکھو۔ ایہہ جیہڑی آہ کنے کو خرچے چ بندی آ، آہ لکڑ والی ٹرالی جی؟ اوئے، ایہہ تاں حساب دی آ۔ 2 لکھ چ وی بن جاندا، ڈھائی چ وی بن جاندا۔ جنا تسیں چنگا بناؤنا اونا۔ تے شام نوں جے دیہاڑی کنی کو بن جاندی ہے؟ فی الحال تے جیہڑی آ نا اج دور جاندے آ ہن۔ تاں گاہک لبھ جان تے واہوا بن جاندی آ۔ تے نا تاں لبھے، فیر ڈیزل وی پلے پے جاندا ایہدا۔ ہاں، ایہہ لگی پھبی ہے۔ آہ ویلنا ہے۔ ہاں۔ چل۔ ایس پاسوں روں ایدھروں آندی کہ جاندی؟ ایدھروں پیوے، ایدھروں روں۔ ایدھروں روں آندی۔ اُتوں آہ پا دینی ہے۔ اوہ اوتھوں جانی وچ۔ آریاں نے ویلنا۔ وڑیویں آ گئے۔ پیوے تے ایتھوں سٹنے اوہنے ٹھاں۔ ٹھیک ہے۔ نرما ایدھر کر دینا۔ بوٹے، کیویں لگیا تینوں؟ میں کیہا بڑا بہترین کم آ یار ایہہ۔ دیکھو جی، ہاں، کسے دی متھاجی نہیں، کسے دی نوکری نہیں۔ ہاں۔ ہیں، اپنا کم دنے کرو، رات نوں کرو، جدوں مرضی کرو۔ ہاں، ہاں۔ تے ایہو جیہا کم، ایہنوں اپنے کم نوں کہندے بادشاہی کم۔ اچھا، بادشاہی۔ جیہڑا اپنا کم آ نا جی، اوہنوں کہندے بادشاہی کم، بھاویں اوہ ماڑا ہی ہووے، اوہ بادشاہی کم آ۔ تے اوہ وی دکھاؤ، اپنا کم جا رہیا۔ ہاں جی، آہ دیکھو جی۔ ہاں، اوہ بندے منڈے آ لوے لوے۔ ہاں جی۔ تے پانی آپاں پنڈاں چ پہنچاؤندے، صاف پانی، ہاں، مٹھا پانی۔ اوہ وی اک، ہاں جی، روزی روٹی آ۔ ہاں جی، تے ہن ایہدے دیکھ لؤ جی، ماشاءاللہ روں ویلن والی لائی آ۔ جے کسے نے روں ولانی آ تے اوہ وی اپنا ٹھیک آ، پنڈاں دے وچ پھر کے۔ اک بندے نے چک کے لجانی آ، دکاناں تے پھرنا، اوہنے جانا گھر، جا کے اوہناں نوں ویل کے دے کے آ جانا۔ فیر تیل آ، تیل اوہ کہندا بھائی وئی جیہڑی نسل دا مرضی کڈھا لؤ، بھاویں تلاں دا کڈھا لؤ۔ تلاں دا وی کڈھ دیندا۔ دسو۔ اچھا، ہور کوئی مشین وی ہے جیہڑی ایسی وئی جیہڑی اُتے لگ سکدی ہووے؟ ہاں، پینجا وی لگ جاندا۔ اچھا، پینجا۔ چکی وی لائی پھردی عوام۔ کی لائی؟ ہاں، چکی آٹے والی۔ آٹے والی۔ اچھا۔ آرا وی لائی پھردی آ۔ تہاڈا بھلا، آرے ٹرالی دے؟ ٹرالی دے اُتے۔ آہ نواں کم آ وئی۔ دیکھ لے۔ ہن تاں چکی وی، آرا وی۔ آرا وی۔ ہن تاں چائنا دی مشین آئی آ نا، آہ جھونے والی۔ اچھا۔ اوہ وی لگی آ۔ واہ۔ ہاں جی۔ نہیں، وڈھن والی، چول چھڑن والی۔ چھڑ کے دیندے۔ چول چھڑن والی۔ مونجی چھڑ کے دیندے۔ ہاں جی۔ ہاں، جیہدے چول نہیں بناؤندے مونجی توں، اوہ وی لگی آ، کہندا ٹرالی تے لا لیندے آ۔ کیا بات۔ ہر شے بوہے تے لبھوگی۔ بوہے تے لبھوگی۔ دور جدید آ گیا۔ کیا بات آ۔ آہ دیکھو نا جی راؤ صاحب، آہ شافٹ پائی ایہناں نے ٹریکٹر نوں۔ آہ دیکھو، ایتھوں دکھاؤ، شافٹ دکھاؤ نا جی، آہ تھلیوں دی۔ بول، چاہ پی لؤ، ٹھنڈی ہو گئی۔ آ گئے، کوئی نہیں، فیر گرم کر لاں گے۔ آ جاؤ، چاہ پینے آ، اوتھے چل کے اوتھے۔ آہ دکھائی آ شافٹ جی، ایہہ تھلیوں دی ایہناں نے نا شافٹ پا کے تے ایہہ پُلی لائی آ۔ ایہنوں ایہنے گیڑی جانا تے اگانہہ آپے روزگار آ۔ دیکھ لؤ جی، کیا بات آ جی، دیکھ لؤ جی، اللہ تعالیٰ یار بندہ کرن والا ہووے سہی راؤ صاحب۔ بس نا راؤ صاحب، گل تے ایہہ آ وئی بندہ کرن والا ہووے سہی، نیت ہووے سہی بندے دی وئی کم کرن دی، وئی میں کم کرنا ہے، تے اللہ روزی دیندا۔ بسم اللہ الرحمٰن۔ چاہ وی آ گئی جی، ہن آ جاؤ، چاہ پیو۔ چاہ میں پی لئی ہے۔ نہیں، نہیں بھائی، ہن نہیں، اوہ یار، ہاں، تہاڈے توں تاں، اوہ بھائی، پیتی یار۔ اسیں کہہ کے گئے اوہنوں وئی چاہ بھائی دی بنانی آ نال۔ باقی دیکھ لؤ جی، ہن اللہ نے تھوڑے پیسیاں چ کم چلایا، گھراں چ پھر کے پنڈاں دے وچ اپنا کم کردا بھائی۔ بڑے دھکے کھاندے۔ تے دھکے تاں ہے جی، پر روزی وی ایداں ہی آ جی، فیر پیٹ جو لگیا، روزی تاں کما کے کھانی آ نا۔ لیکن کسے دی متھاجی نالوں تاں چنگا نہیں؟ بہت چنگا۔ کسے دی متھاجی نال تاں ہزار درجے چنگا جی ایہہ کم۔ اپنا تاں ہے نا، جدوں مرضی کر لوے، جنا مرضی فیر کر لوے، ایہہ کوئی نہیں وئی کسے نے حصہ ونڈنا۔ ہاں جی۔ کیا بات ہے جی۔ چاچا، ہاں جی۔ آہ لائیں ماڑا جیہا۔ میں لا دیندا۔ میں لا دیندا، مینوں بڑا پتا۔ اچھا؟ اوہ کداں پتا تینوں؟ مینوں پتا۔ نہیں، بناؤندا رہنا؟ میں سارے کم کیتے۔ اوہ نہیں لگنا ایداں۔ آہ پاسا۔ اوہ نہیں، ایداں لگنا۔ آہ ویکھو، ہن میں پٹ لیا۔ ہن میں کیہا اوداں وڈھ جانا۔ واہ بئی واہ۔ ہاں۔ چاچا، آہ کنی کو دیر دا بنایا ہوٹل؟ ایہنوں ہالے 5 دن ہوئے آ۔ ہوٹل بنائے نوں؟ ہاں جی۔ فیر تینوں کی پچھیے، ایہہ تاں دیہاڑی پنج۔ پر ایہہ آ، مینوں بڑا سواد آیا۔ اچھا۔ ہاں، بڑی اپنی ٹھاٹھ بنائی بیٹھا۔ عثمان صاحب، اگے آ کے دکھاؤ نا۔ آہ دیکھو، اینی کو تھاں دے وچ آپدا روزگار بنایا۔ نہیں، تیل پتر پنڈ دی نکر تے۔ ہاں۔ ہے نا؟ ہاں۔ تے کداں، ٹھیک آ ماشاءاللہ؟ بس گزارا مزارا ہو رہیا ہالے۔ ہالے پہلاں 4 دن تاں ہو گئے سارے 5۔ نہیں، ایہہ کامیاب آ۔ انشاءاللہ کامیابی ہوئے گی۔ ہاں، رب کامیاب کروگا۔ ہاں جی۔ چاہ چنگی۔ تے اوہ گارڈر کیک ہیگے؟ نہیں، گارڈر کیک لیاندے ہی نہیں ہیگے۔ ہاں، ہاں۔ مصلی رس رکھے۔ اوہ دیو فیر۔ ٹھیک ہے۔ آہو۔ ہاں، ہاں، اوہ فیر اپنے اپنا نشانی رکھی ہے نا۔ ایہہ اک اک دے دیو سانوں۔ چلو۔ اک اک۔ ایہہ رب دی ذات تہاڈی روزی چ برکت پاوے جی۔ ہاں جی۔ بڑا چنگا لگا۔ لے، توں تاں پی وی لئی۔ لؤ بائی۔ اچھا، تہاڈا ناں کی ہے جی؟ ظفر اقبال۔ ظفر اقبال، اگے کی کردے سی تسیں؟ بس ایویں ساری دیہاڑی مزدوری کریدی سی۔ آہ مزدوری، صحیح ہے۔ تے ایہہ روڈ کدھر نوں جاندا؟ واہوا چلدا روڈ ایہہ؟ کوئی نہیں، ایویں بھجیا ٹٹیا ایہہ روڈ آ۔ اچھا، تے گھر بار ایتھے ہی ہے؟ نہیں، پنڈ 546 گوگیرے چ۔ اچھا، ایتھے صرف دکان آ؟ ہاں جی۔ اچھا، چل۔ منڈا گڈی لے کے وی آ گیا، ایدھر آؤ نا ذرا۔ چل بئی اوئے۔ چل، بڑی مہربانی جی، جیوندے وسدے رہو تسیں۔ اپنا اوہ دیکھ لو، گاہک آیا۔ بائی، تیل اپنے کول کوئی نہیں ہیگا، پنڈ دی نکر تے ہے سوہنے۔ آہ رس۔ ایویں ترے جاندے سی، دل چ آئی نا وی اوہ بنائیے فلم۔ اشفاق صاحب دا کم بڑا پسند آیا، چاچے دا کم بڑا پسند آیا، تے اوہ اسیں دکھا وی اج کل ایہی رہے آں بئی بندے کیویں آپدا ٹائم ٹپا رہے آ، کیویں روزی روٹی کما رہے آ، کیہڑا کیہڑا کم کر سکدے آ تے کیہڑا کیہڑا کر رہے آ۔ اوہ ہوندا ہی نہیں ہیگا۔ وی کیہڑا کیہڑا کم ہو سکدا، ایہی اسیں تہانوں دکھانے آں تے اوہ اسیں تہانوں دکھا دتا۔ اسیں ہن چاہ پاپے کھا لئیے، تسیں بٹن دب لو۔ ایہہ ٹوٹا اسیں بنا لیا، کوئی ہور کتے بنا لیا تے تہاڈے تک پہنچا داں گے، ہیں۔ فلم بن جوگی پوری۔ لے تسیں چاہ پی لو، دب دیو بٹن۔ لو جی، رس۔ تسیں جی بڑے بڑے شہراں دے وچ پلازے دیکھے آ، ایسے ایسے پلازے وی جیہدے وچ ہر شے لبھدی، گھر دے ورتن دی ہر شے لبھدی، بڑے بڑے مشہور تھاواں بنیاں ہوئیاں۔ تے اسیں تہانوں وکھانے آں وی تن پہیاں آلا پلازا، ایہہ ہٹی آ، تردی پھردی ہٹی۔ بئی میں ایڈا راضی ہویا دیکھ کے وی گھر دی ورتن دی ہر شے بھائی نے رکھی ہوئی۔ اک واری نگاہ مرا۔ رشکے دے اتے آ، تن منزلاں بنائیاں تے ہر شے ورتن دی بائی دے کول آ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بائی، کی ناں تہاڈا؟ ارشاد احمد۔ اچھا، کیہڑے پنڈ دے؟ کنجوانی پنڈ دے۔ ایہہ جمال سٹی اپنی رہائش۔ اچھا، ماشاءاللہ۔ تے ایہہ اپنا کنا ٹائم ہو گیا تہانوں ایہہ ایہنوں ہو گئے، 15 سال ہو گئے۔ اچھا۔ ہاں جی۔ ٹھیک آ کم؟ اللہ دا شکر، بہت اچھا کم، بڑا کجھ بنایا جی ایہدے چ۔ آ جا، آ جا، مگروں لنگھ جا۔ ہاں۔ اچھا، ہر ورتارے دی شے رکھی وچ؟ ہر چیز ہے جیہڑی ضرورت دی، جتنیاں وی چیزاں ون ٹو آل ہوندیاں نیں سر۔ اچھا۔ گھر دی جتنی ضرورت ہے، ہر چیز ہوندی ہے۔ اچھا، آہ جیہڑی ڈرمی جیہی رکھی آ، ہاں جی۔ ایہہ کاہدی آ؟ لوہے دی؟ ایہہ لوہے دی ہے جی۔ ایہہ نا وچ چیزاں چوزاں رکھن واسطے لیندیاں وا مائیاں۔ اچھا۔ وی ایہہ پیسے پوسے، چھوٹیاں موٹیاں چیزاں رکھ لیندیاں۔ اچھا اچھا، ایہہ ہاں ہاں، ٹول باکس آ جی ایہہ۔ ہاں جی۔ ایہہ تاں پرانے زمانے والا گڑوا رکھیا ہے جی۔ ایہہ چاٹی ہے جی۔ پہلے گڑوے ہوندے سی جی ایداں، آہ ویکھو پرانے زمانے دے گڑوے، ایہنوں کہندے سی گڑوا۔ چاٹی۔ ہاں، چاٹی ہو گئی جی ہن تاں۔ کیا بات ہے جی۔ موٹا موٹا دس تاں سانوں۔ ہاں جی۔ ہاں جی، ہر چیز ہوندی جی آپاں کول۔ نا جی، موٹے موٹے جیہڑے نا تہانوں کوئی ناں دسو گا سانوں جی کی کی آ۔ ہر چیز ہوندی ہے، پراتاں، ڈول، جو ضرورت دیاں چیزاں ساریاں ہیگیاں آپاں کول۔ اچھا۔ پھٹیاں پئے، بٹھل پئے، پلاسکٹ دے بٹھل۔ ہاں جی۔ بقایا یار ہر چیز ہے۔ ڈفا، گلاس، پیالیاں، کپ کچھ۔ اچھا۔ کپاں دی ورائٹی پئی آ، مگیاں دی ورائٹی پئی آ، پتیلیاں پئیاں، ددھ منن نوں پئے۔ واہ۔ پھٹیاں وی پئیاں وا بہن نوں، اوہ وی آ گئیاں۔ سیکنی توی، ایسا پلاسٹک دیاں وی ہے شیواں۔ واہ بھئی واہ۔ لوہاں وی ہیگیاں وا روٹیاں وغیرہ واسطے، بچیاں دے ٹفن، مشیناں، چھابے، باسکٹ، ہر چیز پئی ہے۔ نالے وی ٹنگے ہوئے۔ نالے وی ٹنگے آ جی، نالے وی ٹنگے آ تے کسے وی بندے نوں جیہڑی شے دی وی لوڑ پے سکدی ہے۔ ایہہ پھٹیاں بہن آلیاں جی، میرے خیال آ جی۔ تے ایہہ کنا کو اللہ کرے بن جاندا؟ اللہ دا شکر ہے جی، مکدا ہی نہیں۔ اچھا۔ ہاں جی۔ گزارا صحیح چل رہیا؟ میں کہندا بڑا ودھیا۔ کنا کو پھرنا پیندا دیہاڑی چ؟ اک پنڈ مساں ہوندا پورا۔ اچھا۔ مساں اک پنڈ۔ شام ہو جاندی؟ شام ہو جاندی۔ تے اوہدے چ گزارا وی ہو جاندا؟ بہتر، اللہ دا شکر ہے بہت۔ دیکھو جی، ایہہ تھرماس پیک کیتا ہے جی۔ ایہہ جی دکان توں لین جان تاں 2000، 1500 دا، ساڈے کول 1000 دا ملے گا۔ ایہہ جی؟ تھرموس۔ ہاں جی۔ دیکھ تے سہی یار، ایہہ تے کم ٹھیک ہے۔ ریٹ وی کم آ۔ ریٹ تاں فیر آپے ہی، دکاناں والیاں نے تاں ڈبل لانا ہوندا۔ بٹن والا۔ ہاں۔ ایہہ 1000 روپے دا جی؟ 1000 روپے۔ اچھا، کیا بات ہے جی۔ تے ایہہ ڈرمی کنے چ دے رہے جی؟ ایہہ 750 روپے دی۔ دکان توں لین جاؤ 1500 روپے دی۔ کیا بات ہے بئی۔ فیر ایہہ کی ریٹ اوہناں نے نال نا اسیں 100 دے وچ رکھنا 20%۔ ہاں۔ اوہناں نے رکھنا 100 نال 100۔ 100 نال 100۔ اوہناں نے بل، کرایہ، بندے دی نوکری، ایہدے چ ہن 20% رکھیا میں 100 دے وچ، حساب لا لو۔ ہاں جی، ہاں جی، ہاں جی۔ بقایا ہر چیز ہول سیل ریٹ تے جتنی وی ہوندی ہے۔ اچھا، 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 اچھا۔ ایہہ تہانوں کی خیال آیا سی، کیویں، مطلب شروع توں رکشا ہی آ کہ پہلاں دکان سی؟ نہیں، ایتھے ہمیشہ آئے سی گوجرانوالے چوں بندے، اوہ سیل مینی کردے سی منڈے۔ اچھا۔ تے اوہناں نوں میں کہیا سی وی مینوں وی اس کم تے لگاؤ۔ اوہناں نے فیر مینوں کمیشن تے سامان دتا سی۔ اچھا۔ تے اوس توں بعد فیر آہستہ آہستہ فیر سارا کجھ میں آپ اپنا ہی بنا لیا۔ ہن اپنا لیائی دا، اپنا ویچی دا۔ فیصل آباد توں لیاندے ہو؟ گوجرانوالہ۔ گوجرانوالے توں لیاندے۔ ہاں جی۔ واہ بئی واہ۔ ایہہ روٹیاں پکاون واسطے پھٹی جی۔ ویلنا۔ ویلنا تے روٹی، ایہدا ویلنا وی ہونا ایتھے۔ ہاں جی، جی پیا۔ بالکل ہے۔ ہاں۔ ایہہ دیکھو جی، لے۔ میں کہیا یار، ایہہ تاں ہور طریقے دے، وچ دے سریا جی۔ آہ نہیں پھرنا۔ رول والا وا۔ اچھا، اچھا، جدید آ گیا نا۔ جدید آ گیا یار۔ کیا بات آ بئی۔ اگے اچھا آہ نہیں سی ہوندا۔ آہ وچ تار پائی، ہن اوہ وی پاتی وی ایہو ہی پھرنا، ایہنے نہیں پھرنا۔ اگے اوہ سائیڈاں والا سارا ہی وچ پھردا سی۔ کیا بات آ بئی، کیا بات آ جی۔ اچھا، اچھا، آہ مدھانیاں وی آ بئی۔ ہاں جی، ہوکنا مدھانی۔ آہ ہوکنا، اگے تاں ساڈے دور وچ ایہنوں ہوکنا کہندے سی۔ لسی لوسی بنا لینی، تھوڑا ددھ ہونا، رڑک لینا ایہدے نال۔ کیا بات ہے جی۔ ہاں، ہاں، کوئی گل پچھنی ہے؟ بس ٹھیک ہے، چیزاں دا ہی ہوندا۔ ہاں۔ کیویں روزگار، کی کڈھیا پایا ایہدے چوں، کم چوں، اینے سال ہو گئے۔ ایہدے چ سر پچھو میرے کول، تسیں جیہڑا سوال پچھنا صحیح دساں گے تہانوں۔ اپنا کی نام ہے تیرا؟ ارشاد ہے۔ ارشاد صاحب، تسی فیر کی ایہدے چوں؟ ایہدے چوں سر بہت کچھ بنایا وا۔ اچھا۔ ایسے کم دے وچوں ایہہ نال کلونی دے وچ پلاٹ لیا نقدی، مکان اپنا بنایا نقدی، ایہہ کاروبار ہیگا وا۔ ایہو جیہے دو رشکے چل رہے اپنے، بھتیجا وی کم کر رہیا، میں وی کر رہیا۔ ماشاءاللہ۔ اکٹھا مال مزدے تے لیائی دا وا، گڈی بھر کے، کڈھ کڈھ کے ویچی رکھی دا وا۔ یعنی کہ سیل کرنی آ۔ آ ویچن واسطے؟ ہاں جی۔ جیہڑے پنڈ چ اک واری تسی جاندے آ، اوس پنڈ دی فیر واری دوبارہ کدوں آؤندی اے؟ ہفتے بعد۔ ہفتے بعد؟ ہاں جی، 8 دن بعد۔ ایہہ پورے علاقے چ جاندے آ جی۔ ہاں، ہاں۔ آ جتنے وی پنڈ ہے۔ تے کوئی بیبیاں بھیناں ادھار ادھور وی کردیاں ہونیاں؟ ادھار بہت ہے جی۔ اچھا۔ ہاں، ہن آ یکم آ گئی نا، ہن اگے جداں تنخواہواں آن گیاں، اوداں ہی پیسے کلیئر کردے جان گے۔ اچھا، فیر دے مڑے آندے پیسے؟ ہاں جی، پیسے مڑے آؤندے۔ نکڑے آندے آ؟ ہاں جی، نئیں، کدھرے وی نئیں رہندے، کوئی گھر وی نئیں رکھدا پیسے۔ ہاں۔ جے کسے کول رہ وی جاون تے کوئی نئیں، اتلے مہینے دے دیندے۔ اتلے مہینے لبھ جاندے۔ اگر ہڈوں وی رہ گیا، کوئی زمیندار ہوندا، اوہ جدوں کنک دے ٹائم ہوندا کہ دانے دے دیندا۔ دانے دے دیندا۔ سال دے دانے بن جاندے۔ بن جاندے۔ ہاں، ایہہ گل تاں ٹھیک ہے۔ یار، نظام چلدا رہندا وا، نظام نئیں تے تیرا فیر اگانہہ ادھار چلدا ہونا جتھوں توں لیانا؟ ہاں جی، بالکل۔ اگوں وی ادھار لیائی دا نا، تے اگے وی ادھار دئی دا وا۔ ہاں، فیر کتے اودھر دے دتے، کتے ایدھروں آ گئے۔ ہاں جی، اوہناں نوں وی پتہ بندہ پرانا وا، ایہنے کتھے جانا وا۔ اگراہی کر کے پیسے دے دینے۔ ایہہ ہے پوری، ایہہ ہٹی آ تردی پھردی، ہٹی نوں پہیے لگے آ۔ ہاں جی۔ ہٹی نوں پہیے لگے آ، تردی پھردی ہٹی۔ ایہہ سہولت آ بئی ایہہ تر کے ہٹی تہاڈے گھرے آ جوگی۔ اک بندے نے گھروں جانا ہٹی تے، ایہہ ہٹی تہاڈے کول آ گئی۔ کول آ گئی۔ کول آ گئی۔ ہن تاں بڑیاں سہولتاں ملیاں۔ ساڈا تردی پھردی ہٹیاں دا ہی آ۔ اسی تردی پھردی ہٹیاں دا۔ دیکھو جی، میں ایہہ گل کردا سی نا، اسی تہانوں دکھانے آں بئی بندے کس طرح ٹائم ٹپا رہے آ، کیویں روزی کما رہے آ، تے روزی کہ ایسی بئی رزق حلال بندے کیویں کما رہے، کیویں بچے پال رہے آ۔ تے توں دیکھ اس کم دی برکت، توں رزق حلال دی برکت دیکھ۔ بھائی کہندا بئی ایہہ چوں میں بڑا کچھ بنایا۔ بہت کچھ بنایا۔ تے شکر کر رہیا کھڑیا اگلا۔ کہندا بئی بتھیرا کچھ بنایا ایہدے چوں، تے رب تینوں ایہدے چ ہور روزی دیوے۔ بالکل، بالکل۔ دیکھو جی، ایہہ ہتھ دی کمائی آ، ہیں؟ محنت آ تیری ایہہ۔ ہاں جی، بالکل۔ اینا وزن لے۔ دکاناں نالوں ریٹ گھٹ آ۔ ریٹ وی کم۔ ہاں، ریٹ وی گھٹ۔ ریٹ وی گھٹ آ دکاناں نالوں۔ ہاں، پچھ لے۔ ایس ٹائم جیہڑی ایہہ ہٹی ہے ساڈے سامنے، کنی انویسٹمنٹ دی ہے ایہہ ایس ٹائم؟ ایہدے وچ ایہہ رشکے توں علاوہ جیہڑا مال ہے، گھٹ توں گھٹ 2-2.5 لکھ دا لگا وا۔ ایہہ ساڈی گنتی وچ نئیں ہے۔ جیہڑا پچھے سٹاک پیا سی، اوہنوں ویکھنا ہوندا۔ جنا سامان ایہدے چوں ختم ہونا نا، اینا وچ لگا دینا ہوندا۔ اچھا۔ ہاں، روز۔ ایہہ ہن جتنا اج میں سیل کر کے جانا نا، اتنا میں وچوں گھروں چک کے لا دینا۔ پورا کاروبار۔ پورا کاروبار۔ ہاں جی۔ ایہہ تاں اس ٹائم ختم ہویا نا، بالکل ختم ہویا سامان۔ اچھا، تے ایہہ اپنا رکشہ نواں لے کے کریا سی؟ نئیں، ایہہ پہلاں شافٹ آلا سی، اوہ ختم کر تا۔ اوہ اتنا وزن نئیں چکدا سی، فیر ایہہ سائی دا بنوایا۔ آ دیکھو، نکی نکی شیواں آ، کنگھی آ ہن آ نیانیاں دے پھیرن نوں۔ تے بعضے ٹائم تاں تینوں آپ وی نئیں لبھدی ہونی شاید کیہڑی کتھے پئی اے۔ نئیں، پتہ وا، ہر چیز دا پتہ۔ ہن تجربہ ہی اینا ہو گیا، اینے سال ہو گئے۔ اینے سال۔ اوہ جیہڑا مطلب کہ چیز دا پتہ اوہنوں بئی اس خانے چ میں فلانی رکھی ہے۔ ہر چیز ایہدے چ فلانی شے رکھی ہے، ایتھے فلانی شے رکھی ہے۔ دہیج دی ورائٹی آپاں کول ساری ہوندی آ، تہانوں میں دکھانا۔ اچھا، اچھا۔ ساری دہیج دی ورائٹی پوری کری دی آ، لیکن ہن کافی چیزاں ختم ہوئیاں وا۔ اچھا۔ سیمپل تھوڑا دکھائیے۔ آ کپ کڈے سوہنے آ۔ ایہہ دیکھو۔ ہاں جی، ہاں جی۔ ایہہ کپ دا بھار ہے نئیں، ایہہ کاہدا اے؟ ایہہ پراتاں بھاریاں وا، اچھیاں پراتاں۔ ہاں، پراتاں بھاریاں تے چنگیاں پراتاں۔ یار، اوہ اک لینی سی ایداں دی پرات نا، ایہہ تاں چلو ہے نا بہتی مہنگی، اسی لینی آ۔ سارے سیٹ مکمل ہوندے آ کول۔ اچھا، ایہہ وی سیٹ ہوندا جی پورا؟ ایہہ مکمل سیٹ بنا کے دئی دا وا۔ وڈی۔ ایہہ کسے اک پیس لینا ہووے تاں اک وی دے دئی دا وا۔ نئیں، کنے پیس ہوندے اک سیٹ چ ایہہ؟ چار پیس۔ چار، مطلب کہ تن تاں آ ہو گئے۔ ہاں جی۔ مثال طور تن آ ہو گئے، اک اس توں وی چھوٹی ہوئے گی۔ ہاں جی، اس توں وی، ہاں جی۔ فیر چار ہو گئے۔ چار۔ آ کنے سیر دا؟ ایہہ ہیگا 5 کلو دا تقریباً۔ کی بات ہے جی۔ کہ آپاں ہر چیز ہوندی آ، پتیلیاں ہوندیاں، پتیلے، مال ودھیا، مال چنگا جی۔ فیر اسی مال تہاڈے کول لواں گے انشاءاللہ، سانوں ضرورت آ مال دی۔ ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا۔ تے فیر مال تہاڈے کولوں لواں گے وی۔ آ کی لینا دسو، کچھ لینا؟ ہاں جی۔ اک تاں پراتاں دا۔ جی۔ اک ہے گڑویاں دا، سانوں ایہہ نا، تھرماس۔ ٹھیک ہو گیا۔ ایہہ سانوں چاہیدے، انشاءاللہ اسی اگلی واری۔ چلو ٹھیک ہے، جاؤ فیر۔ نا ویڈیو۔ جی۔ جاؤ کھیڈو۔ تے ایہہ جیہڑا نا جی، انشاءاللہ اسی تہانوں ہن بھائی نے جدن ٹکرے، ہیں؟ تیرے چڑھ گئی گردن تے۔ میرے؟ اوہ کھرا، ایہنوں بھرنڈ نے کی کہنا؟ کیسا طریقہ لایا میں؟ لا گیا ای اج۔ بھرنڈ دا ناں سی، ویسے لا گیا اج روتے۔ ایتھے فلم مک گئی ہے جی۔ ایہہ ہن جھنڈا شروع ہو گیا۔ فلم مک گئی جی۔ بڑی مہربانی تہاڈی، تہاڈا ٹائم لیا جی اسی، کم دا ٹائم، تے جیوندے وسدے رہو۔ بڑا پسند آیا جی کم، تے ایہہ دیکھن والیاں واسطے وی سنیہا بھائی بئی ایداں وی کم ہو جاندے آ، ایداں وی روزی کمائی جاندی۔ ہاں، تے بڑا چنگا لگا جی۔ بہرحال ہن جان چھڈا رہیا جی، ہن پین دا ٹائم آ گیا، بھرنڈ اک ہور آ رہی آ۔ میرے ساڑ پین لگ گیا۔ جیوندے وسدے رہو جی، دب لو بٹن جی۔ اللہ دے سوال۔